Onoraré ar uggwá filimor babote hoiyum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorar bái aigiyé Rohingya Best Comedy ttu. Aijja onoraré ar uggwá filimor babote hoiyum. Golte mani yar age uggwá hoilam, ibá asé Malaysia ttu Yasar bái tara goródde ibá. Yasar báiyor ibá babote hoilam de, endila ar uggwá filim. Onorar sámottu háliya cúkkurbare filim uggwá aiyér. Filimma mani goijjé de beci cúndor. Tará zeddúr fare eriya edit, ze tará editor asé, itará zará director asé, ede Ruhel Khan, hoduggwá fuaya, rap song gan tan gade, fuai bái yó asé, ar uggwá, mani aró bout dur beci fan asé, manúc beci tará. Toi tarár filimma háliya cúkkurbare 8tó baze ki óibo? Release óibo. Filimma dháille deki trailer. Añí trailer sai, attú cúndor laiggé. Toi cúndor laiggé de yíanolla buli añí onorar hañsé ki gorí, share gorí. Ar hotá óilde ekkán ki zano né? Etukkún duk goríyeré añárar Rohingya fuain báiyain zetukkún asé re, Rohingya zobanor mazé zetukkún zinis asé, iín honó ar uggwá oinno zoban ola maincé nosaibó. Sirif be honné saibó de, añárar Rohingya manúic zuún asé, báiyain zetará asé, baf báiyain zetará asé, hítara añárar video re saibó. Tóile filimma zudi cúkkurbare zudi release ódde óite gile añára zudi fottí zone saile ki ekkán supporter, mani dóro, onottú óile em bizar goi, noóile zargoi. Dóro, filimma diyé saiyó, sat saiyó, gom nolage, no saó, osubida nai, uggwá like, comment diyó. Bái, erókkom filim ibá aibó de cúkkurbare bínna 8tó baze, Arkan Dreamer añárar YouTube channel ottu. Yián óilde bái, erókkom release date. Yián ottu to bout kessú ói zai fare. Toi zano né, onor uggwá like or duara, onor uggwá subscribe or duara ki ó? Tóile añí onorálla lamba hotá nohoi, ítarar channel or nam screen or mazé di, screen or mazé soóna. Ibá óilde ítarar channel. Tóile ibá zaiyóre zudi onorá soón, tarár video re lotté óite fare tarár Facebook page ottu dhálibo. Ar tarár YouTube channel or mazé dhálibo. Tarár video beci cúndor óiye, añáttu beci cúndor laiggé. Kemfor bútore goi tará asé, yar age hodún goijjíl de híin ottún aró ibá asé beci añáttu ki laiggé, decá laiggé, cúndor laiggé. Zudi onoráttu zudi bála lage, hámaka video ba tarár channel or mazé zaiyóre video ba saiba. Tarár honó filim de honó añára honó direct aniyóre honó añára channel or mazé dahá no faijjum. Tóile tarár bútore ziyán asé, tarár zibá channel asé, ei channel or mazé zai onorá video ba saiban. Zudi video ba zudi gom lage, añár video ba zudi gom lage, share goríba, ar uggwá like, ar añárar channel re subscribe goró. Toi añí yián hoiyum, fottí zon añár video ze honó maincé soón, video ba share gorí do. Ar óilde ar ze video ba itará ze filim ba banaiyé, Rohingya filim, ibá ba, mani ibár mazé story, bout dhoilla story asé, zen maramarir, aldolor. Báina, tui añáre félai no zais, añí eçé zaile boi tákim niki? Dan sol ki ki aró bout kessú tará trailer ma ekka ekka daháiye de, suru turu añí onoráre hoir. Hálke honó filim zedin aibó, háilla aile háilla hoi faijjum de, hondilla gorí solibo de yián. Acá gorir ítarar filim ma onorá saiban. Tará honó añáre hoiyé de noó, añáttu kúci laiggé de, tarár filim ma deki beci gom laiggé añáttu. Tarár mehénnot dekíyeré, tarár de hár attitude añí sai, saiyóre añáttu ekkán gom laiggé de, yíanolla buli añí onorár hañsé ki goijjí de, share goijjí de. Ine mottor somosya, iyá ekkán dapor maramari, iyá ekkán diya buli. Ó, barabar. Kén hoto. Nodi kiti zaga maze, iyá gora kori re. Hámaka filim ma, ítarar channel ma zai saiba. Tóile hámaka itará de ze honó uggwá filim banaité ki hoctó de yián bídiyo bana de itará hoói faré de, saá de itará honi faré. Saáile ehón saiyó zagói. Bídiyo ekkán banaité, edit goitté zetará YouTuber asé, tará zane de. Bídiyoré keéngorí edit gorá foré, kibáfe, hoilla hoctó. Tará dinor mazé, raitor mazé ki nógoré? Raitor mazé gúm nóza, dinor mazé fonná ek thaim fori faille ar thaim fori nófaré. Hédin meénnot gorí ki ki goijjé dé? Bái, ende bídiyo ba banaiyé dé. Aijja aijja de ham gorí re. Tuñár bafá cúkkur mori dí dino. Ani ne bukkur gorí botol beça cór goijjé dé. Hámaka onora bídiyo ba saibán. Añár hotá óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.